इतुम्बालय् 1980 एडीपाखे थ्व पौभा खुयायंकल। उबलय् जिपिं नकिं नकिं एसएलसी बीत्यंगु टाइम, टेस्ट बीत्यनागु टाइमय् खुयायंकूगु खः। अले उ गय् यानाः खुयायंकल, छाय् खुयायंकल धइगु खँ मनूतय्‌सं यक्वस्यां न्यनादी, छिमि सुरक्षा मगात, छिमि लापरवाही नं धयाच्वंगु दु। तर उबलय् थ्व इतुम्बाल चाहिँ एकदमै पुलांगु जर्जर जुयाच्वं। गुथि थ्व भूमि सुधार वये धुंकाः किसानतय्‌सं चाहिँ बाली तये मवइगु कारणं गुथि नं बांलाक मन्यानाच्वं। लालपुर्जा ग्व धइगु, मखला, थ्व महेन्द्रया भूमि सुधार लागू जूसांनिसें गुथिपिन्त संकट वःगु खनेदु। अले उबलय् इतुम्बा छगू जर्जर जू, गुथि नं मन्यानु, अले अन च्वंपिं थाय्‌पापिन्त नं बाली मरु, थाय्‌पा जुइपिं न्हूपिं नं थाय्‌पा जुइ धइगु हे संकट मलयागु खः धइगु कथं मनूत हतोत्साह वइच्वंगु कारणं यानाः भचा असंगठित थें बिहार जुयाच्वं। न्हू पिंढी नं मवइच्वं। पञ्चायत व्यवस्थाया छगू, उबलय् हानं इतुम्बालय् द्यः धइगु गजू नं न्यागः गजू दुगुलिइ स्वंगः गजू खुयायंकू, निगः गजू खुयायंकू, स्वंगः दुगुलिइ निगः गजू खुयायंकू, मला। अले आगं द्यः नं खुयायंकू, अय् यक्व हे दु। थ्व पौभा स्वपा जक ल्याहां वल, तर आगं द्यः ल्याहां मवःनि, मेगु गजू ल्याहां मवःनि, मेमेगु त्वनासिं खुयायंकू ला अनगिन्ति दु। कयौं ला रिपोर्ट तक हे मजू नं दु। उकथं चाहिँ व 30 सालंनिसें 37 साल जनमत संग्रह इलय् तक, थ्व 37 सालय् खुयायंकू धइगु नि जनमत संग्रह इलय् खः। उबलय् छगू तसकं द्यः खुइगु अय्‌यागु चाहिँ हुइम हे वइच्वं। आः धायेत ला उकिया प्रभाव दुने। उबलय् सत्तासीनतय् हे ल्हाः दु धकाः नं झीसं हुइना हुइना जुयाच्वंगु दु। उकिया प्रभाव नं खः। अले थ्व गुथियारत, मला, झी निरीह जुयाच्वंगु स्थितिइ थ्व तंगु खः। पौ दुना वइच्वं, अंगः चायागु अंगः, कचिअपाया अंगः लानाच्वंगु थ्व पौभा तयातये थाय्। थुखे जक, चुकेपाखे जक बल्लाः, बिहारपाखे, ल्यूनेपाखे चाहिँ अय्‌यागु तसकं जर्जर अवस्थाय् ल्यूने अंगः तछ्यानाः खुयायंकल। व खुयायंकूबलय् नं छगू गय् धाःसा तसकं प्लान नक्सां खुयायंकू धइगु खनेदु। अन खुयायंकल, हल्ला जुल, अले मनूतय्‌सं अन दुछ्वये मज्यू धकाः नं स्यू, दुमछ्वसे पुलिस ब्वनावल, पुलिसं खिचा ज्वनावल। उबलय् खिचा वइगु चलन। खिचा वयाः जिमिसं लुइकाबी, सुं दुहां मवंनि मखु ला धाल, तुरुन्त पत्ता लगय् जुइ धकाः धाल। वंबलय् अन चाहिँ पुलिसत अन खिचा ज्वनाः दुहां वनाः वःबलय् का थुकी लुइ मखुत धकाः धाल। छाय् धकाः धाःबलय् थ्व खू वःपिं गुलि खः, फुक्क हे स्यूपिं लानाच्वन। व खिचात गय् यानाः छलय् याये धइगु अन वासः यानातःगु दु धाल। गय् वासः धाःबलय् अन खूथाय् लाखे अंगः तछ्यानाः खुँ दुहां वःथाय् लाखे खि फानातःगु दु। व नकिं नकिं आः चान्हय् खुयायंकल, 3-4 बजेपाखे, 5 बजे गुलि खुयायंकल जुइ, 4 बजे, 3-4 बजे खुयायंकल, अन खि फानाथकल। अले खि फाथाय् च्व नं दु जूसा लाखे पत्ता लगय् जुइ यानाः च्व फुक्क इमिसं गोल्टिनय् अथवा छुं थलय् फयाः पिने यंकल, खि जक फानाथकूगु। व कारणं नं खियागु स्मेल यानाः चाहिँ व खिचा लाता जुयाः वं चाहिँ छुं नं ज्या याइ मखु, कुइँ कुइँ हालाः ल्याहां वल। उकथं चाहिँ फुक्क स्यूपिं, व खिचाया, पुलिसया, मला, कमजोरी फुक्क स्यूपिं खुँत धइगु थन लोकल खुँ खः हे मखु, इन्टरनेसनल गाइडेन्स दुपिं खुँत जुइमाः। पिने च्वंपिं हे मनूतय्‌सं इतुम्बालय् च्वंगु थ्व खुयाः हि, थुलि बी धकाः निर्देश यानाः स्यनाः नं हःगु धइगु चाहिँ उपिं धाये फु। अले लिपा व पत्ता लगय् मजुल, खुँ ला पत्ता लगय् मजुल, ज्वने मफुत। अले थन च्वंपिं स्वस्ति दाइ, जिं बराबर नां काये, स्वस्ति रत्न शाक्य मदये धुंकल, थ्व दुर्भाग्य खः। वय्‌कलं, वय्‌कःया अबु मोती रत्न शाक्य थाय्‌पा। अले वय्‌कः चाहिँ प्रोफेसर, भचा सःस्यूम्ह जुल। आः जिपिं ला मस्त हे जुल का उबलय्, मला, अले वय्‌कलं चाहिँ का थ्व खुयायंकल, आः पुलिस जनसेवा वनाः जाहेरी बी धकाः झिंछम्ह थाय्‌पापिनि नां तयाः जाहेरी बिल। फोटो नं तल, मला, चिनियाँ ताम्राकार धइम्ह पुरातत्व विभागयाम्ह फोटोग्राफरं फोटो कयातःगु ब्ल्याक एन्ड ह्वाइट फोटो नं वय्‌कलं सीकादिल। अय् यानाः व जाहेरी तल। छगू जनसेवा पुलिसत, छगू चाहिँ आर्कियोलोजी डिपार्टमेन्ट नं तयेमाः धकाः तल। अले उलि नं मगानाः हानं अन्तर्राष्ट्रिय विमानस्थल, मला, त्रिभुवन अन्तर्राष्ट्रिय विमानस्थलय् नं व पदार्थ ब्यूगु दु का। छाय् धाःसा व पौवा तसकं तपाः, अय् पौवा ज्वनाः वल धाःसा चाहिँ इतुम्बायु धकाः रोके थजु धकाः इमित फोटो नापं तयाः फुक्क जारी बियातःगु दु। तर नं व चाहिँ प्याहां ला वन, छाय् धाःसा उबलय् पुलिस प्रशासन झी पब्लिक स्वयाः नं व द्यः खुइपिं मीपिं गिरोह सक्रिय जूगु कारणं यंके प्याहां वन। व अमेरिकाय् ला वंनि। 23 वर्ष तक, 22-23 वर्ष तक व पौवा गन दु धकाः धाये मफुत। अननोन, अज्ञात जुयाच्वन। अले जब व न्यापिन्सं चाहिँ आः ला शान्त जुल जुइ धकाः चाहिँ व शिकागोय् 2003, 80 खुइगु, 2003य् अन इमिसं ब्वल का। थ्व प्रतापादित्य पौल धइम्हस्यां छगू अक्सनया आयोजना यात। अन शिकागोय् ब्वल, लच्छि ब्यु धकाः ब्वल। ब्वःबलय् व शिकागोय् छम्ह अमेरिकनं स्वःम्ह जुयाच्वन, वाशिङटन डिसी वनाः स्वःम्ह जुयाच्वन। उइथाय् नं व छु क्युरियोसिटी जुयाः स्वःम्ह धाःसा जिथाय् लच्छि लिपा ब्वयेगु। उइथाय् नं वाशिङटनय् लच्छि लिपा ब्वयेगु। पहिला शिकागोय् लच्छि ब्वल, व सिधय्काः वाशिङटनय् लच्छि ब्वयेगु प्रोग्राम दु। जिथाय् लच्छि लिपा ब्वये धाःबलय् पौवा स्वःन्यु तसकं बांलाः धाल, थथे धाल, व स्वः वन। स्वःबलय् वं ठ्याक्क स्वःबलय् थ्व ला इतुम्बालय् जिं स्वये धुन। इतुम्बायु पौवा थ्व धकाः वं नवाना बिल। नवानाः वं फुक्कसित धयाबिल, थ्व ला इलिगल ज्या जुल, थ्व यानाः प्रतापादित्य पौल थें याःम्हस्यां थथे यायेगु ल्हातय् मज्यू, थथे यानाः नवाना बिल। मला व नवीन कुमार धइम्ह चाहिँ कलेक्टरके लानाच्वंगु। थ्व इलिगल धकाः वं नवाना बिल। नवाः, व उलि जक नवाः मखु, व नेपालय् तत्काल नेपालय् वयाः उबलय् क्याप्टेन चन्द्रबहादुर शाक्य अध्यक्ष, जि सचिव जुयाच्वनागु इलय् वल। तर जिं नापलाये मफु, जि गन पिहां वनाच्वनागु इलय् लात, व नापलाये मफु का। थन मेपिं युवात व झी चन्द्रबहादुर दाइ नं फ्लाइटय् दुनि, नापलाये मफुत। तर वय्‌कलं चाहिँ इमेल एड्रेस ब्याथकूगु दु, फुक्क दुनि, व इमेलय् खँ जुल दु। खँ जूबलय् वय्‌कलं चाहिँ थथे याये, अय् याये, मला अथे छिमिसं हानं रि जारी ति, हानं घचघचे या। थथे अमेरिकाय् दु, शिकागोय् दु धकाः सी, वं हानं क्याटलग, व अन अक्सनय् तःगु क्याटलग नं ज्वना वयाः जिमित ब्यूगु दु, कलर फोटो। थन जिमिके दु, ब्ल्याक इंड वाइट फोटो जुल। चिगु क्यामेरा कयातःगु, अन चाहिँ एकदमै एडभान्स क्यामेरा कयातःगु क्याटलग वं त्वःता थकल। अय्‌जुयाः जिमिके व क्याटलगय् व पौवाया साइज नं दु, मला। अन ला व प्रतापादित्य पौल थें याःम्हस्यां व फुक्क अभिलेख नं दु। व स्वपटं पौवालय् अभिलेख दु। जि थन 37 साल, 36 साल, 35 साल, 36 सालपाखे जिमि तःवाः द्यः पाः लाःबलय् व पौवाया क्वय् जि द्यनागु का, चिन्तामणि लोकेश्वरी पौवाया क्वय्। अले जि उबलय् लिपि सये धुंकूगु कारणं यानाः जिं कापि छपटय् लिपि ल्ह्यू का, अन छु छु च्वयातल धकाः। थ्व चिन्तामणि लोकेश्वरीया पौवा दय्‌काः इतुम्बायुलय् जिं छानागु जुल धकाः छाःमि सुनानं च्वयातःगु दु, सम्वत नं दु का। ल्ह्यू का, तर व जिं सुरक्षा तये मफुत, पच्चिसौं वर्ष व कापि जिं ल्यंका तये मफुत, तन का। अले लिपा व शिकागोय् दु धकाः सी धुंकाः हानं इन्टरपोलय् नं वना, आर्कियोलोजी नं वना, जनसेवाय् नं वना। उबलय् जनसेवाय् चाहिँ इमिके रेकर्ड मदये धुंकल। व ला 36 सालय्, गन, 46 सालय् अन जनसेवाय् मि नःबलय् चौकी च्याकी ब्यूबलय् चाहिँ व खतम जुल खनी, रिपोर्ट फुक्क छ्यालब्याल जुल। मिसं लुइके मफु व। तर आर्कियोलोजी ल्वय् वल, अले स्वस्ति दाइके नं हानं जनसेवाया रेकर्ड बोधार्थ वसि कापि तयेत व लुइके मफु। तर व छगू निवेदनय् चाहिँ बोधार्थ बियाः तिकिल यानातःगु दु, दु नि ज्या वल। अले व आर्कियोलोजी उति फाइल नं लुइगु कारणं यानाः वइत न्ह्याकाः चाहिँ इन्टरपोल मार्फत हानं सिबिआई अमेरिकायात मला पत्राचार जुल। सरकारी तौलं आर्कियोलोजी डिपार्टमेन्ट नं याः वःगु। उबलय् शुक्रराज श्रेष्ठ, शुक्रराज हल, शुक्र शुक्रसागर श्रेष्ठ धइम्ह चाहिँ आर्कियोलोजी डिपार्टमेन्टय् तसकं विद्वान मनू। वय्‌कलं चाहिँ व पौवाया बारे डिटेलं च्वयाः, थथे पौवा थथे थथे दु, इतुम्बायु खः धकाः मला व रिपोर्टय् दय्‌काः व अमेरिकन पुलिसत नं वं छ्वःगु दु का। अले उकिं नं ज्या बिल। अले फुक्क उकथं चाहिँ ज्या याःपिं यक्व हे दत। क्याप्टेन चन्द्रबहादुर शाक्यया भूमिका नं उकी यक्व दु। अथे स्वस्ति दाइया भूमिका नं दु। स्वस्ति यानाः फिराद च्वया, उलि व्यवस्थित फिराद च्वइमत जूसा व नं थाकुइ, फोटो नापं तयाः फुक्क यानातःगु जुल। फोटो नं ज्या बिल, फिराद नं ज्या बिल। अले क्याप्टेन चन्द्रबहादुर शाक्यया नं दौडधुप उया जुल। अले लिपा क्याप्टेन दाइ भचा लिमलाःबलय् जि भचा सक्रिय जुयाबलय् लिपा कालखण्डय् मला लास्टय् वनाः चाहिँ जि सक्रिय जुया। जि नं निकः तक अन इन्टरपोल, नक्सालय् वना। अन हाकिमत नापलाना, डिएसपीपिं नापलाना, विभिन्न खँ तया। अले व एफबिआई पाखें नं थन बिहारय् इमि प्रतिनिधि छ्वया न्यंके याके हल। जिमिसं व पौवा खुइगु थाय्, ब्वयेगु थाय्, व पौवा तयेगु ति सिंया बक्स दु, ताःगु सिं धलिं थें च्वंगु बक्स दय्कातःगु गोला, व फुक्क क्यना छ्वया। छु छु प्रमाण माःगु खः, जिमित दु, उपलब्ध दु, फुक्कं बिया। अले इमिसं सतिक सतिक 5-6 महिना अन निकः वःबलय् जिमित भचा थ्व ल्याहां वइला, सरकारी उपलब्ध धकाः च्वनागु। तर अन निर सोह्र तक वाचखामय् मदय्क छुं हे गतिविधि मजूबलय् थ्व हानं सेलय् जुइला धकाः जिं हानं इन्टरपोलय् वनाः थ्व छु जुयाच्वन धकाः हानं जिं निवेदन बिया। थ्व जानकारी जिमित माल, छु जुयाच्वंगु खः, ताकेता याये माल धकाः जिमिसं हानं पटक पटक वना। अले लास्टय् निदँ न्ह्यः चाहिँ जिं प्रचण्ड प्रधानमन्त्री जुयाच्वंबलय् अमेरिका वनीगु सिया। उइत नं छगू ज्ञापन पत्र बिया। छ अमेरिका वनी जूसां जिमिगु पौभाया नं नां कयाबिया नं धकाः नं पत्र बिया। अब परराष्ट्र मन्त्रालय बी माल धाल, अन नं दर्ता याना। आः धाः मधाः, वं मवं मस्यू जिमिसं। अन बियागु चाहिँ दु का, जिमिके कपी आःतक नं दनि। उकथं जिपिं चाहिँ रेस्टलेस ढंगं चाहिँ फलोअप यानाच्वना। अले लास्टय् वनाः अले थ्व हेरिटेज रिकभरी क्याम्पेन व लस्ट आर्ट अफ नेपालपिं प्रतिनिधि नं जितः नापलाः वल। वय्कःपिन्सं नं जिमिसं थथे थथे एफबिआई पाखें भचा ढिला जुल। डिस्ट्रिक्ट एटर्नी न्यूयोर्क पाखें ज्याकेगु कुतः यानाच्वना धाल। ठीक जू धकाः धया, मखुला, एकदम बांलाः धकाः धया। अले उकिं याःबलय् भचा फास्ट ज्या नं जुल। छाय्धाःसा वय्कःपिन्सं डाइरेक्ट जिमित जुम मिटिङ यानाः अन क्वेसन यायेगु, जिमित इन्टरभ्यू कायेगु जुल। अले छकः चन्द्रबहादुर शाक्य बानेश्वरय् छेँय् जिपिं 11-12 बजे तक च्वनाः इन्टरभ्यू बियागु दु चान्हय्। व जुम पाखें खँ ल्हानागु दु। उबलय् थ्व फोटो काःम्ह सु धकाः न्यंबलय् जिं चिनिया ताम्राकार। चन्द्रबहादुर दाइके नं व वय्कः दु ला मदु ला धयागु स्योर मदुगु खँ ल्हाः। जिं दु, जिं म्हिगः जिं नापलाः धकाः बिया। अले वय्कःया फोन नम्बर नं जिके दु, तुरुन्त बिया, मखुला, मोबाइल नम्बर बिया, तुरुन्त खँ जुल। अले कन्हय् खुन्हु हानं वय्कःया इन्टरभ्यू कयाः क्लिप दय्काः, भिडियो क्लिप दय्काः हानं छ्वयाबिया, मखुला, फोटो काःम्ह ति 37 सालय् फोटो काःम्ह मनू हे दु धकाः उकथं छ्वयाबिया। अय् प्रमाण त जुटे जुजुं वन। अले थन इतुम्बाःया छेँया फोटो नं छ्वयाबिया। रिनोभेट जुइधुंकूगु फोटो, पुलांगु न्हापा रिनोभेट जुइ न्ह्यःगु फोटो, अंगः तछ्याःगु ति, मार्क यानातःगु ति थाय्, व फुक्क छ्वयाबिल इमित। प्रमाण, माःगु फुक्क प्रमाण चाहिँ धमाधम जुयावन। उकथं अले लिपा चाहिँ लास्ट दच्छि न्ह्यः छगू जुम मिटिङय् व हिराली चेज धइम्ह ति एटर्नी दु, व नां ला कने मताः, आः वये धुंकूनिं जिं कनाच्वना। वय्कलं चाहिँ यानाः चाहिँ छिमिगु एकदम सकारात्मक ल्याहां वइगु ति दु धकाः धाल। घोषणा जुल कि छिमिसं सी का धकाः धाल। अले लिपा चाहिँ छगू इमेल वल, छिमिगु ल्याहां लिपा बीगु चाहिँ निर्णय जुल धकाः खँ जुल। थन आर्कियोलोजी न्यंवना, छिमिसं खबर दु ला छिमित धयां मरु। अले जिं थथे इमेल वःगु धकाः थ्व सौभाग्य प्रधानयात जिं अन इमेल क्यने मते धाः, क्यने मते धाः धकाः ल्हातं क्यना। अले वय्कलं अध्ययन यात। अले छु याये धकाः धाःबलय् आः उइत प्रक्रिया ला ताःगु, सरकारं ट्याक्स फ्री धकाः याये धकाः क्याबिनेटं निर्णय यायेमाः, अन वनाः व हयेत, मखुला, कार्गो याये खर्च नं श्री 5 सरकारं बेयर यायेमाः, व फुक्क यानाः वयेबलय् चाहिँ 5-6 महिना बी का ताःगु खः। अले उबलय् लाक झी नेवाः गुथि न्यूयोर्कया विजयमान सिंहजुं जितः फोन यानादिल। जिं ज्वना त्यनागु दु, प्रियं दाइ, थथे धाःबलय् जि ला तसकं लय्ताः वल। अले लिपा सु सु जना हेतु गय् उले व प्रेम गोपाल महर्जन, नेवाः गुथि न्यूयोर्कया सचिव दांभरिं लानाच्वन। अले अध्यक्ष चाहिँ, नायः चाहिँ झी विजयमान सिंह। अले विजयमान सिंहजुं न्ह्यः हे झीगु पौभा ज्वनाः झाल, जिपिं एयरपोर्ट वनाः रिसिभ नं याः वना। अले व एयरपोर्टय् ला भन्सार माः, हरेक भ्वं मिले यायेमाः ज्या दुनि, भन्सारय् तयाः जिमिसं ल्याहां वया खः उले बनी तया। अले उले खोले यानाः स्वये धाःबलय् जिमि मस्वये, छाय्धाःसा पौभा थुतला हौ दु, स्वपातं छगू थुतला कन्जस्टेड नं हौ दु। हे अबुत अब फ्यनाः स्वल्ले हानं हानं तय् चुले स्यनीगु सम्भावना दु धकाः जिं अन थाय् मिले मजू धकाः जिं मस्वया। खोले मते धकाः धया। उकथं ल्याहां वया। लिपा चाहिँ आर्कियोलोजी डिपार्टमेन्ट हये धुंकाः अन प्रेस मिट यानाः व चाहिँ सार्वजनिक जुल। थुकथं चाहिँ थुकी संघ संस्था रह्यो चाहिँ, मखुला, यक्व लगे जूगु दु। नेपाल पुलिस, सिबिआईपिं जवानत नं थन ग्वःकः डिएसपी हे निकः स्वकः वया जिमिके। व एफबिआई वइबलय् सिआइबी नं नापं वइ। इमिसं, मखला, न्यंकने याइ, थन इतुम्बाले ग्वःकः वउ दु, छकः नक्साले होटलय् नं सःतू दु, अन नं वनौ दु। व आवाजाउ यक्व जू दु। थ्व फुक्क प्रयासयु, फुक्क दुःखयु छौ उपज कथं चाहिँ थ्व ल्याहां वउ दु। थुकी संपिनि नां नं तये धुन, मखला, जिमि आः योगदान दुपिं नं तये धुन। आः थ्व लास्टय् वया पुरातत्व विभागं जिमित लित बी धाल। व पत्रकार सम्मेलन याःबले, व सार्वजनिक याःबले जिं चाहिँ सिडिओ चिठी, जिके ला अनुभव दुगु कारण याना सिडिओ सिफारिस नं ज्वना वना, थौं हे लित यंके धकाः धयागु खः। विजय मानसिंहपिन्सं नं थौं हे लित यंकेगु, इतुम्बाले यंकेगु दाइ, हयेबीके माः धकाः धाः। अले व जोसं जिं हिच्छे दुने निगुने वडाइ सिफारिस नं, व नं तयार याना ज्वना वना। तर नं वय्कःपिन्सं पुरातत्व विभागया निर्देशक छु धाल धाःसा, आः देशीय पुरातत्व विभागके डकुमेन्टेसन दयेमाः, फोटो काये, जिमिसं नाप जाँच याये, फुक्कं सब रेकर्ड दयेके, जिमित 3 महिनाया टाइम ब्यु धाल। आः वय्कलं अनुरोध यासेंलि जिमिसं नं म्हाः धाये मफुत, खः, खः, खः नं विषय खः का, 3 महिना सा 3 महिना का धकाः बिया। अले गुंलाबलय् जिमित ला माः, गुंला लछि न्ह्यः छिमित दइ धकाः खँ जू। गुंला लछि न्ह्यः जिं सम्झ अपरेसन यायेमाःगु कारणं यानाः जिं उके ध्यान बी मफुत। अले अपरेसन सिधये धुंकाः भचा जि ह्वलु जुइ धुंकाः गुंला वइन धकाः जिं वाः चाय्काः जिं तुरुन्त गतिविधि न्ह्याकाः चाहिँ व फाइल ज्वना वना, अन डेलिगेसन वना। म्युजियम, राष्ट्रिय म्युजियमय् नं डेलिगेसन वना, खँ ल्हानाः चाहिँ थ्व 10 गते डेट क्वःछिना थ्व ह्यान्ड ओभरया प्रोसेस न्ह्याकागु खः। उकथं हे फुक्कं सहज रूपं जुयावन। व म्हिगः शनिबार 10 गते थन इतुम्बालय् लिथ्यन। आः थुकी इतुम्बायापिं तसकं लय्तायाच्वंगु दु। छाय्धाःसा थ्व 45 दँ गुम्ह यङ पिढीं ला स्वये मखं। अले थ्व थुलि क्वालिटी दु, थुलि बांलाः, थुलि हिस्टोरिकल, मखला, पौभा मध्ये गगन सिंह भारोया पौभा ला 575 वर्ष पुलां। उकी अभिलेख हे दु, उकी मिति नं दु। नेपालय् गुलि नं नेवाः पौभा दु, उकी आर्टिस्टया नां दइ मखु, तर उकी आर्टिस्टया नां नं दु। पुन धकाः, पुं, पुन धइगु हे, पुंइत पुन धइगु खः न्हापा नेवाः पुलां भाषां। लखइत लः धाये थें, पुंइत पुन धइ। उकथं निम्ह नेवाःतय् नां, आर्टिस्टया नां उकी च्वइतःगु दु। आर्टिस्टया नां भचा कन्फ्युज जुल, जिं लिपा धया। निम्हय्सिगु नां नं उल्लेख दु। व उकी गगन सिंह भारो, उकी पात्रया नां नं दु, मखला। उया रानीपिं निम्हय्सिगु नां नं च्वइतःगु दु उकी। अय् अभिलेख दु, उलि सिस्टमेटिक, उलि बांलाक च्वइतः, उलि तःपाःगु पौभा, थ्व नेवाः पौभा इतिहासय् छगू फर्स्ट जुइगु। आःतक मखन धकाः धयाच्वंगु दु मनूतय्सं। अय्जूगुलिं थ्व झी बौद्ध संस्कृति, नेवाः संस्कृति, नेवाः सभ्यताया थ्व छगू गेसुलाःगु दसु खः। थुइत संरक्षण यायेगु, मखला, थुइत चाहिँ प्रिजर्भ यायेगु चाहिँ तसकं आवश्यक खः। अले लिसें मेगु छगू चिन्तामणि लोकेश्वरयु दु। उकी नं जिं नाप ब्वनागु धकाः न्हाचः नं जिं कने धुन। लिपि ब्वनागु, जिं उतार नं यानातयागु। तर उकी इतुम्बाया पौभा धकाः सीते धकाः इमिसं चाहिँ उकी रिनोभेट याना उकी हुयातये धुंकल, डेट मरु, उकी चाहिँ मरु। जिं वया आशा यानौ खः, व हुयातल इमिसं। अले उकी व मेगु केशचन्द्रयुली नं, उकी नं अभिलेख दु। उकी चाहिँ थ्व भास्कर मल्लयु पाले च्वइतौ जुयाच्वन व, व 325 वर्ष ति न्ह्यः। उकथं व स्वपा पौभाले नं अभिलेख दु, आः छौ पौभाले अभिलेख मन्त का। निपाले अभिलेख आः नं दनि। आः व आर्कियोलोजी डिपार्टमेन्ट लात, फोटो जक स्वये दत, थन इतुम्बाले वये धुंका छकः झीसं फ्रेमिङ याः। आः इतु प्रिजर्भेसनया ज्या जिमिसं योजनाबद्ध रूपमा यानौ दु। जिमिसं व वइ धकाः सीसातकि जिं थन मिटिङ सःतौ खः। जिमि म्युजियम देकूपिं दक्ष, छि स्वस्ति राजभण्डारीपिं सःता, वहाँ चाहिँ एन धकाः थ्व अमेरिकन छम्ह लेडिज दु। वय्कः ब्वनाहयादिल। वय्कः चाहिँ थ्व पौभा सम्बन्धीया प्रिजर्भेसन, मखला, मास्टर यानातःपिं, अन यक्व इन्स्टिट्युट ज्या याये धुंकूपिं धकाः ब्वनावल। अले लिपा वय्कः पासापिं नं दु। अले अन जर्मनी ब्वनावःपिं थन आजाद थापा धइम्ह ल्याय्म्ह छम्ह दु। वय्कःपिं फुक्क वयाः चाहिँ यात, थन विभिन्न मोइस्चर, टेम्परेचर कायेगु ज्या नं जुल, लछि, 2-3 महिना तक। व फुक्क यानाः रिपोर्ट तयार जुइ धुंकूगु दु। अले थ्वय् रुमय्, थ्वय् कोठा, जि च्वंच्वना वया थासय् चाहिँ स्वपातं लाय् नं थुके तये धकाः निर्णय जूगु दु। थुके झ्याः खनेमदय्क थ्व पाटी माने अंगः दनाः उइत मला चट्ट क्लिन यानाः दय्केगु व फुक्क दु। अले च्वय् धलिमय्, च्वय् अन व धलिमय् क्वय् ह्वः दु। व ह्वः नं फुक्क सिल याये मानि। अय् व ज्या यक्व बाकि दनि का। उकी व इमिसं रिपोर्ट फुक्क बीचिनि। थुकी गुलि कस्ट खर्च जुइ, व छु छु याये माः, व ज्या धल फुक्क इमिसं नक्सा दय्काच्वंगु दु, 3D नक्सा दय्काच्वंगु दु, व फुक्क छर्लंग जुइक दय्की। अले व लुखा नं भचा कमजोर, उइत नं मला मजबुत कथं चाहिँ अझ एयर लिक मजुइक सिल यानाः दय्केगु ज्या च्वं। उकी फुक्क अय् व अय् व सुझावत दु का। अले लिसें क्वय् टोइलेट दु, टोइलेट लिक्क थाय् छकू दनि, अन त चाहिँ सुरक्षा पोस्ट दय्केगु धकाः नं जिमिगु कल्पना जुयाच्वंगु दु। अन नेपाल पुलिसया निम्ह जवानत मागे यायेगु का। जिं म्युजियम तये सातके निम्ह जवान मागे नं यानागु खः। उबलय् चाहिँ जिमिसं इतुंबहाः दथुइ छगू सुरक्षा पोस्ट दय्काः तयेगु धइगु खँ जू। अले व सुरक्षा पोस्ट दय्केगुलिं नगरपालिका नं वडाध्यक्ष नं भचा माने मजुल, टोलय् नं भचा मतभेद नं खनेदत। छम्ह निम्हय्सिं मज्यू धयाथें नं खँ ल्हाः वनी। उबलय् तये मफुत। आः थ्व इतुंबहालय् दुने तयेबी, थ्व भवन लिक्क तयेगु, उबलय् मतभेद खँ नं वइ मखुत। अले उबलय् पुलिसं चाहिँ जिमिसं निम्ह दरबन्दी बी, छिमिसं गुलि खर्च, पोस्ट दय्केगु खर्च छिमिसं याये धाःगु। आः थ्व पौभाः संरक्षण योजनाय् व पोस्ट नं लाकेगु कथं जिमिसं यानाच्वनागु दु। आः थ्व फुक्कं छगू सुरक्षा, संरक्षण व मला पूर्वाधारत फुक्क स्यू दय्के धुंकाः थ्वय् रुमय् थुइत चाहिँ तयेगु। अले थुइत स्पेसल्ली पौभाः नं दइ जुल, थन प्रज्ञापारमिता सफू नं डिस्प्ले जुइ, बुद्ध धर्म संघ ध्यान, ध्यान कोठायु नं छगू संयुक्त रूप जुइ। जुइबलय् चाहिँ थन चाहिँ झी धार्मिक गतिविधि नं जुइगु जुल। अले स्वये न्ह्याःपिं, अनुसन्धान याइपिं आर्टिस्ट, पौभाः आर्टिस्ट, सुसु किन्त आवश्यक जू, इमित स्वयेबलय् छिंक फ्रेम यानाः तयेबलय् झीसं थियाच्वने म्वाल, तुलेगु हानं थन्के याना यानाच्वने म्वाल। चट्ट उइत चाहिँ लाइट रिफ्लेक्ट मजुइगु ति ग्लास तयाः डिस्प्ले यायेगु। उइत दुने मोइस्चर मजुइगु, फसक मयाकिउ, मला ड्राई नं, सुकू गनाः काकर कचन मवनीगु कथं टेम्परेचर नं मेन्टेन यायेगु, अय् फुक्क व्यवस्था यानाः तयेगु जुइ। उकी लागि जिमिसं चाहिँ व न्हाचः जिं धया आयनपिं जुल, इपिं ततःधंगु इन्स्टिच्युटय् ज्या याये धुंकूपिं, म्युजियमय् ज्या याये धुंकूपिं जूनि, इमिसं चाहिँ आःतक संसारय् उपलब्ध उच्चतम प्रविधि इमिसं बी, उकथं रिपोर्ट तयार याइ। उइत चाहिँ झीसं चाहिँ कार्यान्वयन याये धकाः वनाच्वनागु दु। आः थ्व टाइम ला काइ। जिमिसं थ्व पौभाः वये धुंकाः छकः जक अझ सार्वजनिकीकरण याःबलय् छकः क्यन, आः म्हिगः जिमिसं ह्यान्डओभर यायेत प्रोसेसं नं जिमिसं फ्यना स्वया। छकः ला स्वये ला माल, अथें यंकाः ला छु खः छु खः धकाः उलाक्यं धकाः क्यन, स्वया। अब जिमिसं ज्वना वये धुंकाः आः चाहिँ मनूतय् क्युरियोसिटी ला यक्व दु। नेपाःमितय् ला गय् यानाः स्वये, थन जितः ला न्हिं न्हिं फोन वइ, थन मनूत वइ, टुरिस्ट वइ, कलाकारत वइ, मला पौभाः पेन्टरत जितः छकः स्वये मास्ति वः दाइ धाइ। आः छाउनी वंकाः छ्वया, अन मक्यं धाल, मला, अय् जुयाच्वंनि। न्हापा परम्परांनिसें वइत गुंलाबलय् 15 न्हु अन ब्वइगु खः। उइत निरन्तर बीगु कथं चाहिँ आः वइगु गुंलाथ्व सप्तमीया दिं 15 गते लाः वः। आः वइगु 15 गते अन जिमिसं ब्वयेगु लागि व्यवस्था यानादीगु दु। अन अंगलय् व सर्दी मथीकथं मला बोर्डया सिट तिके नं धुनागु दु। आः वइत बोर्डय् जिमिसं उकी थम्पिन नं ताये मज्यू, मला नकिं नं ताये मज्यू जूगुलिं उइत सिँयागु फ्रेम थें दय्काः फ्रेम कसे यानाः व काकेगु। दुने मखमल तयाः वइत काका छ्वयाः कुतुं वय्काः काकेगु, व प्रविधि छ्यलेगु धकाः जिमित थन विज्ञपिं सल्लाह नं जुइधुंकल। थ्व ज्यू, थ्व बांलाःगु आइडिया खः धयागु नं जुइधुंकल। उकथं चाहिँ व 15 गतेनिसें 15 न्हु तक व द्यः ब्वयेथाय् ब्वयेगु जुइ। अले नापं द्यः ब्वयेगु नं अव्यवस्थित जुयाच्वंगु, थुसी थ्व हे मौका लाकाः व्यवस्थित याना छ्वये धकाः जिं थौंया थौं म्हिगः इन्जिनियरत नापलाना, फुक्क सम्बन्धित विज्ञत नापलाना, अन खँ ल्हाना। आः व धुंलाः इति दु, पुलांगु चैत्य दु, व चैत्य नं सिँयागु चैत्य छगः दु, व स्यनी धकाः तसकं ग्याः। छाय्धाःसा व कपिलवस्तुलय् शाक्य गणराज्य धकाः गुगु दु खः। व गणराज्य तहसनहस जुइधुंकाः अन च्वंपिं शाक्यत थन वःबलय् उत्तर कोलीय ग्राम धकाः निर्माण याःबलय् व चैत्य दु, ज्वना वःगु दु धकाः चाहिँ थ्व हिस्टोरिक खँ दु। व चैत्य चाहिँ आःतक थन दनि। व कि पाः नयाच्वंगु दु। व कि जाकिं पुजा याना मनूतय्सं। जाकि व प्वालय् दुहां वन कि व जाकि लिकाये फइ मखु, उकी कि दाइ अथवा जाकिया चुं उकी ह्वल थें जुइ। अले उकी चाहिँ कि दायाः व अन हानं स्यंकी। अय् धयाच्वंनि बट्टा दय्केमाः धकाः जितः सुझाव वयाच्वंनि। थुसी हे उकी जिमिसं चाहिँ टेबल दय्काः कापडं भुनेगु, उकी द्यःने व ब्वयेगु। उकित चाहिँ ग्लासया एक्वेरियम तयेगु थें ग्लास दय्काः उकी तपुयेगु। व फुक्क सम्पदा, फुक्क अन द्यः ब्वयेगु फुक्क सम्पदा खः व। ध्वंला इति जुइमा, पिलाचा जुइमा, मखुला लुँया चैत्य जुइमा, व फुक्क ग्लास तयेगु लागि जिमिसं ग्लासं तपुयेगु लागि एस्टिमेट यानाच्वनागु दु। थ्व निन्हु प्यन्हु जिमिसं चाना चाना न्हिं न्हिं यानाः व सिधय्काः अनं 15 गते ब्वयेबलय् न्हूकथं ब्वयेगु जुइ। उकी लागि जि व्यस्त जुयाच्वनागु दु। थ्व पौभा संरक्षण, सम्पदा संरक्षणया थ्व खँ थुकथं न्ह्याः वनाच्वंगु दु। गुलि तक सफल जुइ, थ्व यानावने क्रमय् मखुला, मगाः मचाः छुं न्हू सुझाव दुसा क्यं क्यं वने, जिमिसं सुधार यायां वने। थ्व गु इमिसं प्रतिवेदन वइ, व नं जिमिसं यकःति याये मखु। जिमिसं व आर्कियोलोजी डिपार्टमेन्ट नं क्यने, व का छिमिके छु राय दु, थथे थथे वल धकाः क्यने। मेपिं विज्ञ दुसा मेपिं नं समय अले उइत कार्यान्वयन याये। थुकिया लागि ध्यबा माक्व सुनिता डंगोल झी उपमेयरजुं याये धकाः निकः उखुन्हु पत्रकार सम्मेलनं व्यक्त यानादीगु दु खः। म्हिगः नं थ्व सुपुर्दगी झी हस्तान्तरण कार्यक्रमय् नं वय्कलं अझ हानं रिपिट याःगु दु। थ्व रिपोर्ट वल कि जिमिसं एस्टिमेट नं दइ, ध्यबा गुलि माः एस्टिमेट नं उकी एट्याच दइ, व फुक्क वय्कःपिन्त बिया याये। महानगरपालिकाया प्रक्रिया भचा झन्झटित खः। जिं न्यनागु कथं ला व पिने च्वंपिन्सं दय्कूगु डकुमेन्ट ज्यालय् जुइ मखु, अय्सां रेफरेन्स ला दत नि। थ्वया आधारय् छिमिसं महानगरपालिकाया इन्जिनियरतय्सं हानं दय्के धकाः वने, अन इमि बोर्डं पास यायेमाः, छु छु यायेमाः, बजेट अछि यायेमाः याइ, उकथं नियमय् च्वनाः यायेत स्वये। व यानावनेबलय् च्याला गुला दछि बी जुइ। मेगु साल तकया दुने थ्व प्रिजर्भेसन जुइ, स्थायी संरक्षणया उपायत मेगु साल तकया दुने लागू जुइ धइगु जिं आशा यानाच्वना। याकनं जुइ सर्टकट लं वल धाःसा याकनं जुइ, मुख्य ध्यबाया खँ खः। ध्यबा यक्व माः। थ्व अमेरिकां हये धुंकाः नं मखुला, थन ला इतुंबहालय् यक्व खर्च जुइ धुंकल। 2-3 लाख ला खर्च जुइ धुंकल विभिन्न केसय्। हानं थ्व द्यः ब्वयेगु पट्टि व्यवस्थापन यायेत नं हानं खर्च जुइच्वनी। खर्च ला बढे जुइ बाहेक जुइ मखु, छाय्धाःसा गुलि झीत च्यालेन्ज वइच्वंगु दु, च्यालेन्ज मिट यानाच्वंगु दु, ध्यबा मदय्क चाहिँ व फुलफिल जुइगु खँ हे मदु। अय्‌जूगुलिं आय स्रोत नं मालाच्वनागु दु। आः जिमिसं द्यः ब्वयेबलय् नं व झ्यालं थय् यायेक स्वयेगु खः। आः टुरिस्ट वइ, टुरिस्ट पक्का यक्व वइच्वनी। सँय् लामात वइ, फुक्कं वइ, इमि ध्यबा दु, जिमि दुने वनाः स्वये धाल धाःसा इमित चाहिँ कुपन मियेगु ला धकाः नं जुयाच्वंगु दु, व सल्लाह नं याये। दुने वनाः 2 मिटर तापाकं स्वयेगु, 2-3 मिटर तापाकं खिपः तयाः थथे तयाः व बारं दुने वनाः स्वयेगु धकाः नं बिचाः यानाच्वनागु दु। स्वये आः गय् गय् जुया वनी, फुक्कसिगु सल्लाह, सेक्युरिटी नं ध्यान तये माल, फुक्कं याये माल। थ्व खँ चाहिँ 15 गते लिपा जक क्वःजी। तर जिगु मनय् लुनावयाच्वंगु योजना त जिमिसं यानाच्वनागु ज्या, थ्व द्यः ब्वयेबलय् चाहिँ यानाच्वनागु दु, फुक्क कार्यान्वयन वने धुंकल। थ्व टिकट कुपन मियेगु ज्यू ला मज्यू धइगु बारे चाहिँ भचा यकिन मजूनि। थ्व जिगु व्यक्तिगत धारणा जक खः। थ्व पास जुइ नं फु, मजुइ नं फु, संघं छु धाइ, उकथं थाकुलिपिन्सं छु धाइ, मला थाय्‌पाजु गुरुजुपिं फुक्क च्वनाः ठीक जू धाल धाःसा जुइ, मखुसा चाहिँ उकथं हानं याये।